Dóile hóñci uddá fiçe tuçe, hoddé hóñci hoddé Arkanor zobinor maincé ciníbo de. Ken? Kamal Hosen sáb, jazakallah khair. Zará niki share tiyar gorór, Allah ye só zone share goijjé fálle, só zon 10 házar share goijjé de. Cúkuriya bái, ze goríba, taa goríba, no goille nai. Allar waste hoóidde re hotá. Arkanor zobinor mazé laçir juab laçi loi diya foribó, luwar juab luwa, bondukor juab bonduk, zar juab tar loi, endilla gorí no de, dóile aijja dóri beggún dol ói zaibo. Yar bonibar nai. Hodún manúic endilla yó gorér ehón. Hóde añár babore fua bidesh asé, baf bidesh asé, noóile górot asé, dui tin bái asé, osulat de ítarare loraiyé, hottó bát udda no de. Ehón zettót mazé Mogé dóri loi zargói, sefthilla buli ítarare ére foóñsai dibolla kucíc goré, hóde. Ar sar manúic hoçé só, añárar ekkena gorí, añárar 10 zon dol, 10 zon hóde na loi, tarar fúañti zaibolla. 20 zon na loi hóde, tarar fúañti zaibolla. Yá tuáñrare loi zaiba. Yá ítara táibolla zaga no raké. Osulat mazé tará zodi gáñthi mari tái faittó, tuáñrar ikká de ikká, tóile tuáñra yá dui sair bosóror mazé training loiyóre tuáñra fura saf ói zai tákoi, tuáñrattú ki óre, tuáñra hoittó, tuñí uggúa bonduk fele, tuáñr uggúa tuñí beça kualai faittá. Dui sair bosórot. Osulat. Sair fañs bosór hínor mazé tuñí training loi, mastor boni, tuñí uggúa bonduk félai diyé, ottó hoddin age bonduk félai diyé, Arkanor zobinor mazé. Tuñí duwa sair gúa loiyóre tuñí uggúa beça kualai faittá. Zare zetókkonot zendilat mone hoó, héndilat mari faittá. Etón bade hoódde tuñí. Hóde ítara hoçé. Hóde añára ekká zaitam eçé. Yá tuñí Arkanor zobinor mazé basi no farór, ar ítarare basibolla tuñí hoódde, sefthi zaga tuñí hoódde. Yían zete hoiyó. Añí hoiyúm de no, yían ze honó kiyé hoibó. Ari no faródde, bandir fot dórodde, yían hoiyóre yían ze honó kiyé hoibó. Kiyá? Óre maa babar fóti, bóinaindor, báiyaindor fóti, táile Mogé loi zargói din tuáñra suké dekór, tá háilla Gudam fara gíra diyóre loi giyé bóli, ór bóure tóru, héndilla oinno fara gíra diyóre loi giyé, kiyá bóci zamottú, kiyá manúic ziyín niki, Murung fara, Surung fara, Gudam fara, Bal fara, zedún asé, dekíya giyé manúic, héçe héçe, bagiyé zaiyóre gíra der goi. Há. Gíra diyóre, dase za fata loi zaiyóre, óre belel loiyóre añker. Kende? Militeri giyó sen hó belel loiyóre añker. Ten hoilé tuñí belel loi añker decís yíanor mazé basibálla tuñí tarare tuwódde óile ar sára nái. Ehón ítaró nái. Tuáñr, ítara táibar zaga nái, tuáñre dibo húnti zaga? Yá fúinno né, endilla ekká hotá, Mongdur mazé zaga bar zaga militeri ye kunda ókkol kurer, meçir gat ókkol kurer. Há? Meçir gat ín tuáñrare yar ek bosór agottú lata hoidde, tuáñra meçir gat kuró. Bum marile meçir gat guli tái faribá. Meçir gat kuró. Tiya foicá asé, endilla ódde óile, ek bosór, dui bosór, fañs bosór olla kini rakó. Soil toil wagaira wagaira. Sura, soil. Osol sura de miçá. Mane, ar asé de íta ar zonoró no do. Bizinis goríbolla boi táko. Mogé cót cót bossá loi zagói bazi, honó hotá nái. Tuñí koumor gilloi bizinis goríbolla boi táko. Toh, eddin hítara musibot, tuáñra musibotot foribá de, toh tuáñre basaibó né ítara? Íte bizinis, eçé uddá naki bizinis gorór hoó zani. Ítare dóri loi zargói hoór, folana gorór hoór, dosana gorór hoór, naki eçé uddá bizinis gorór, tejarot gorór hoó zani. No fúno né, Mangalar doinda ottí Mog bagiyé goli 100, 200 bossá soil loi giyé gudamor mazé. 5000 bossá, 10,000 bossá soil furaiya. Mane, 5000, 10,000 bossá soil furaiya. 100 bossá, 200 bossá soil loi zargói. Musolman uwaiccá, Dargafara, wagaira, wagaira, Barampur, Borgozil, Corogozil, Salibaran, Kulabil, eçé Musolman uwaiccá. Íte bizinis goríbolla buri, Mogé 100 bossá loi giyé, loi zale loi zai,